Joto no phaikam risa ou, bo The Bru Network YouTube channel wo. Akhe nrao no ang kabo ruhphi ou, bo video no yaphang ching mchupai ri ye nainaiman bo panda wo. Akhe tini kautma wo chung uchih ha phlau ye khnalaiphi nai, bo Israel bai Hamas ni kautma wo no chung nailai nai. Taoh wo bo Israel bai Hamas, bo Palestinian rao brao kaulaimo ma taoh wo jora wo bar ksungtham lai ye thanng ha. Bo bar ksungtham lai ye thanngpaimo ni yakgu wo khe bo Hamas ni mkhrouhma, bo Palestine Gaza wo tongnai ni bo Hamas blongbrouh hing ye mung thanng ye tongnai, bo mthu ni dol ni keha houhgra, bini mmung khe Ismail Haniyeh, yo Haniyeh, Ismail Haniyeh. Bo brouhha bung khe bo le keha bo political ni pho no houhgra hing di, aro hing di yo, akhe bung khe keha Hamas ni houhgra se ong ye tong ou, akhe bung bini mkhundi yo brao ni dol ni kautma no bung sakhouh ye khnari ou. Abo bo bar ksungtham lai ye kaulaipaimo ni yakgu wo bung keha sakhlai ou, abo khe bo le political offer pho no hingmai ou Israel ni baoh panda wo, bodei khe ye politics ni baoh panda wo brao no keha buyanaima keha offer khe ri yagmo ma no sna Israel rao no, abo dei khe ri mi, are se obo Hamas ni chief bo Ismail Haniyeh hingnaima. Bodei khe bung rimo ni bsingma wo khe, poila ma wo khe maja hing khe brao salaimo bo political offer ni bsing yo boro wo thaibroi kau brao sakhlaimo ma. Bo Hamas ni chief bo Ismail Haniyeh bung sakhlaimo ndei yo Israel rao no offer rimo ma se, himba boro hamlai tongnaima ni baoh panda wo, himba boro wo thaibroi kau. Abo thaibroi ma rao khe poila wo khe bo Israel je ha kha ye tongmo dei khe ye, saoh isa khe ye keha bai keha ni tola tol wo ong ya mani bo Israel ha rao ha kha ye tongmo dei khe bo Hamas rao pho brao Palestine, bo Palestinian rao pho brao pho Israel dei khe no uang khe ye baha khe ye ha kha le naima, akhe keha Israel ni tola pho no bo Palestinian pho tong ya, akhe Palestinian tola pho Israel pho tong ya khe ye baha khe bo ha kha ye tong le naima, abo ma poila ma thaihama khe, abo dei khe kau khe chung no pho chini isa wo thang ye tongnaima, drao ye tongnaima ma chung no drao ni tol wo tong ya mani hingmo ma, abo ma no hing sna. Abo dei ma thaihama khe, akhe thaini ma khe ba le, taoh khe taoh wo bo Israel rao brao hakhung lam dei ye kong dei thanng ye bo Gaza wo thanng ye brao khasah khe ye kau ye tongmo ma, tei nrao bai akhe plane bai boma rao khuikhlai tongmo ma, abo joto suh kaumo ma, abo thaoh le nai. Thaoh nai hingmo ma, mungnoima wo khe abo ma ong ye tong, akhe mungthamma wo khe ba le, joto suh je bo Israel rao, bo Palestinian ni, akhe Hamas ni blung brouh rao no, akhe tre brouh rao no gbangma brao Israel ha wo rom ye chohpai tongmo ma, abo je choh ye taoh wo krung ri ye youh ya khe tongmo ma, abo joto no ho brao phiouh wa nai. Mungthammo khe bodei khe sa ou, brao joto rom ye tongmo ma, abo phiouh wa nai hingmo ma, abo ma pho no brao saing ou, akhe brao ni political offer wo ni bo kaham khe hamlai tongnaima ni baoh panda wo four point, point kebroi brao rimo ma ni kethamma khe bo ma. Akhe kebroi ma wo khe ba le je Israel ha wo janja ni political wo saikhouh lamo ma de, ong ha houhgra rao je pho abo dei ma wo pho snamlai thing yo pho bo Palestinian rao brao ni isa khe uang khe ye snam ye thanngmaimo ma, independent khe ye, abo dei ma pho no brao saing sing yo bo point kebroi. Dei nong ha taoh wo jora wo hamlai tongnai ha sing khe bo point kebroi chung no ri di hing ye bo Hamas rao brao bo Israel rao no saingmo ma. Akhe tre brao saphi ou bo Hamas ni chief keha houhgra bo Ismail Haniyeh hing ye nai ha, bung sa ou bo Israel ni Prime Minister bo Benjamin Netanyahu le, bo le bo bini usom rao no, akhe bini ha ni brouh rao no bung le tuithe kroi ye tong sei, bo le tuithe mo tre juda khaoh bai khe ye tong sei bini choungmo ma le. Are hing ye abo dei pha no bo Israel ni Prime Minister ni sahka wo bo Hamas bo Ismail Haniyeh hingnaiha bung khe saphi ou. Abo mung thaohphi ya ye bo tre bung saphi ou, Netanyahu le bini usom rao no, akhe bini usom je ha ni brouh rao no bung le tuithi kroi ye tong mi sei, akhe kauphi sa kroi, sa ye tong mi sei, are hing ye sa ou. Tma hing sing khe, taoh wo bo Netanyahu samo ma, bo Hamas bung rao no skmoih khaoh hoih nai, skmoih ye ya khe chung le yakhoih ya hingmo rao, abo deima rao se bini ha ni brouh rao no bung samo ma. He abo deima rao khe bo Hamas rao khe sa ou, jesa pho no brao le kmoih ya hingmo ma. Brao le kmoih ya, akhe chung le kmoih nma pho nung ya, chung le chem ya, akhe chung le jesa ong pho no chung le kaulai nai hingmo ma. Akhe chem ye tong ya hingmo ma, abo deima rao pho no bo Hamas ni sakhlai ou. Abo deima bai khe brao mchem ya khe skmoih ni hingmo ma, abo deima kau rao bai se khe se, bini usom rao no brao le phil ye tui mi sei hingmo ma bung sakhlai ou. Akhe bo Israel ni defence minister, bo Gallant hingnaiha bung khe saphi ou, bo joto rao no tui ye, bo Hamas rao no brao no choung naima option kerai chouh se ri ou. Abo khe ba le maja hing khe, kaulai ye de thoi, thoi de thoi nai, akhe nrao Israel ni siphaing rao ni buskang wo nrao yak songsa ye de nrao kthang de tong nai hingmo ma. Akhe bo kenoi khui le tre third option khe tre mungha saikho nma khe le kroi, are hingmo ma bo Israel ni defence minister Gallant khe bodei khe sa ye tong ou. Akhe tini ni kautma le bsa nung ha, bo Israel rao no bo Hamas bung brouh rao ni keha houhgra bung political offer tui khe rimo ma, abo thaibrima ni kautma wo chung nalai ha. Akhe taoh krung ri ye nrao bo channel no subscribe khe ya khe subscribe khe di, akhe share pho no khelai di hing ye nrao no ma kabur phi ou.